Sauveur, Rédempteur, par toi j'ai la vie. C'est dans le sang de la croix que je me confie. Oditè a RVM, on bèl bonjou, oben on bèl bonswa, ében, sé silon lè-la zò ka pran lèson-la. Nou ka wouvwè nou pou lèson niméwo 4 la, Sényè-la, i ka tann é i ka délibéré. Sa, sé té tit a lèson-la, mé tini on paragraf maké pou nou sa gadé adan lèspri an nou, é i ka twouvé-y adan Psòm 34, vèsé 17 la, adan vèsyon Louis Segond la, é mi sa ki adan vant a-y. Lè ou vwè kè sé jis-la ka hélé anmwé, Sényè-la, i ka tann é i ka délibéré yo adan tout dézawa yo. A, sa sé on pawòl ki ka bay èspwa. Annou priyé Papa Bondyé avan kè nou antré adan nannan a pawòl-la. Papa Bondyé, ou ka ban nou lokazyon dè dékouvè on nouvo lèson, dè aprann tibwen plis ankò, é dè di nou asiré pa pétèt lè ou vwè nou ka hélé, ou ka tann nou. Non sèlman ou ka tann nou, mé ou ka délibéré nou. Ban nou dè pa pasé akoté adan tou sa ki adan lèson-la, sa mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Plizyè fwa, sé psòm-la ka fè risòti vérité-la kè Létènèl ka rényé an mèt, kè i kréyé é kè i ka soutini linivè-la, é kè i ka révélé osi kon on Bondyé pou nou chak. Wi, on Bondyé ki enstitiyé é ki pa ka lagé on may adan rélasyon-la kè i tini èvè pèp a-y. Bondyé, i toupré pèp a-y é kréyasyon a li, adan syèl-la kon asi latè-la. Mé nou pé twouvé sa dan Psòm 73, vèsé 23 é 25 la. Vèsé 23 la, kantmenm sa, mwen toujou èvè-w. Ou séré fò lanmen dwèt an mwen. É vèsé 25 la, kilès la ankò kè mwen tini adan syèl-la? É si latè-la, sé enki adan vou kè mwen ka twouvé plézi an mwen. Malgré lifèt kè i mèt an plas twòn a li adan sé syèl-la, kon Psòm 103, vèsé 19 la ka di. Wi, Psòm 103, vèsé 19, Létènèl mèt an plas twòn a li adan syèl-la, é pouvwa a li ka dominé si tout linivè-la. Wi, malgré lifèt kè i mèt an plas twòn a li adan sé syèl-la, é kè i ka vansé adan tout sé chan-la, kon Psòm 68, vèsé 4 ka di nou, kè nou kay li. Mé séla ki jis yo adan on lakontantman douvan Bondyé, yo ka gannyé, é jwa-lasa ka chayé yo. Èskè nou chayé adan lajwa èvè Bondyé? Èskè nou ka viv li konsa? É non sèlman sa, i osi owa tou séla ki ka hélé-y. Tou séla ki ka hélé-y épi on kè ki sensè. Ou ka twouvé sa adan Psòm 145, vèsé 18, adan vèsyon Louis Segond la. Sé psòm-la, yo ka soutini an mannyè solid, mé an mannyè solid menm vérité-la, ki sé kè Létènèl sé Bondyé-la ki vivan, Bondyé-la ki ka réponn an favè a séla ki ka hélé-y. Psòm 55, vèsé 16 a 22. Vèsé 16 la. Kè lanmò-la souprann yo, kè yo désann vivan adan séjou a sé mò-la. Paskè méchansté-la adan kaz a yo, an mitan a yo. É mwen, an ka hélé Bondyé, é Létènèl ké sové mwen. Lèswa, lèmaten é a midi. Mwen anvi kè sa fèt, é mwen ka pléré. É i ké tann lavwa an mwen. Vèsé 19. Dè séla ki ka vansé owa an mwen, i ké délibéré mwen, é i ké wouban mwen lapè-la. Paskè yo a onlo kont mwen. Bondyé ké tann é i ké fè yo wont. Li ki dè tout tan i sisit anlè twòn a-y. Pòz. Paskè andidan a yo pa tini chanjman menm, an pon jan yo pa tini lakrentitid a Bondyé. Yo ka lévé lanmen si séla ki té an pè èvè-y. Yo ka vyolé alyans a-y. Bouch a-y pi dous ki krèm-la. Mé sé lagè kè i tini adan kè a-y. Sé pawòl a-y la pli dousinè kè lwil-la. Mé yo sé dé épé ki toutouni. Sé psòm-la ka révélé nou sa, é sa on mannyè ki klè, paskè sé dè enspirasyon a Bondyé-la ki vivan la kè yo ka sòti. Bondyé-la ki ka tann sé lapriyè an nou la é ki ka réponn a sé lapriyè-lasa. É poukisa ? Ében, paskè sé pou-y sé lapriyè-lasa. Wi, sé pou-y. Wi, sé pou-y kè nou ka voyé-y. Alòs, i ka réponn. Fo pa kè nou pèd lidé-lasa. Fo pa kè sa chapé dè lèspri an nou. Kè répons-la ki ka alé èvè lifèt kè Létènèl toupré, sé adan mennen on lavi épi on lafwa an li é on lavi ka kouté sé lòd a li. Mwens ki fwa-lasa é kouté-lasa, i pé ké pran-y. Kon onlo fwa adan istwa a Izrayèl sa touvé-y révélé. Wi, Bondyé pa atann ayen anplis ki sa. Kè ou tini lafwa an li é kè ou ka kouté sé lòd a-y la. É i ké délibéré nou. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, nou konmansé èvè on lèson ki enpòtan. É chak fwa nou adan pawòl a Bondyé, a chak fwa nou ké di sa, paskè tout pawòl-la tini enpòtans a-y. Sa enpòtan dè sav kè on moun ka kouté-w. É sa pli enpòtan ankò dè sav kè Bondyé ka kouté-w, mé kè osi kè i ka délibéré-w. Mé sèlman, annou priyé épi lafwa, é annou asiré kè nou ja tini répons-la a lapriyè an nou. Mwen pa sav si sé onfwa menm, si sé dèmen, si sé aprédèmen, si sé dan 2 mwa, si sé dan 6 mwa, si sé dan on lanné, an pa sav. Mé Bondyé toujou ka réponn, é toujou ka réponn wi, non, oben atann. Si i di nou non, sé kè i ni on lòt biten ki méyè pou nou. Si i di nou wi, ében, lapriyè-la monté dirèk é répons-la, i pa té pé gadé-y, sé té onfwa menm. É si i di nou atann, sé kè moman-la poko rivé. Annou aprann a planté pasyans-la adan-y pou nou rékòlté répons-la an li. Paskè sé i kè nou mandé é sé dè-y fo nou tini répons-la. Fo pa nou ay chèché répons-la noumenm. Papa, kè nou kwè an vou, kè nou kwè an pawòl a-w. Fo pa kè nou adan on ladoutans, mé adan kwayans, kwè, wi, kwè. Kwè é ou ké vwè délibéré a-w. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé an non a Gason a-w. Sé sa menm. Ô Sauveur Rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me